Singila kyo bano thapche hiwai ki machire. Sangtam Baptist Litro Dimapur Evangelistic da khakhuchü kipa thapche. Litro 12 February 2023. Dekha amwa shibalo. Anata Atingla. Khatu atsiyo tamkidanang athumba. Anya aganya yo Peter Chairman. Asangkhila Evangelistic Mülung. Maya, amaba aningse chanong, Zilung Litro Secretary, manga, Maling Yuwa, Zarola, Tharo Azinda Chokino, Daniel, Mika Tharo, Thangilana Kyo, Thanya Nuna Yujewa Za Uchino, Achuta, Anungla Thridong, Kyo, Achata Tamkidanang Amalong, Singila Kyobanong Thapche Hiroilino. Ning libi chibung serang, ko diba methang paningse ama jere. At muyolana irak doi nama pulungsa faza tamu ko abdumba nening sere. Iba nimu ba la kanu. Evangelistic balungra kago je cho je ba tapse ama la la abdumba tsera. Generally, khararo maze chibo. Hiba litro chi ulane. Maru cho bala, ulum chanungba. Nizar kadoi, kansisi babala. Muchi yaro, o choda yaro, abadumba. Aralam cho, arana tingke, agung musa, nana aralam na. O agung guna, hiba litro ya, mushi musa, araninga. Sai nana. Nyümong mütsa, bekhyah atsa, mo aja chongchong, a tawo kanyangre, ko, a tula tsingrang bate, a tawo kanyangre, ba yochere. Yutsireti ihsa tamong, halom tingmong ba, halom kalom ba, ba mane, ba la dede. Nyümong mo, piber la ihsa, yutsira chongcha choba. Kristan ti kingshi choba. Tigireti adong rangti choba. Ninge pani kang yuchije, ihsa mongre, ihsa la sini manya samre. Iba nyümong tsü ro ihsa mi chimong. Ihsa mi ya taba nyümong tsü na fageno. Atsego. Korinti tharo ara tharake, thangela yo choro itsa. Sana ting ting ramero. Nake tsü tame tane chi. Sana ting ting rame ko tsamro, yuje cho rame, ko atala na chono. Ihsa, limi ya, yitsarati, tsa tsa nungba, yebo, ko, alimina tsa ro ra tsai ba, ina lamra bai. Tene rati yutsirati, tamo tam ting nungba, chani sham nile. Yebo mo ko, limi bala, ihsa, nakala na mati kene, yucho bala. Tigirati khudoi khin shiloro. Yutsirati khudoi ani shamali maram shira shilo. Iri adu mung na lam tingde, longri rabai, na shaki sho rabai. Yi sana mali shijano, yi sana kalap shijano wa kadang lam ting rabai. Atsego Korinti shijana yo choro itsa, ting ting, rame ba la ta, tene shina. Ko mebete, tangki tanang tsü, natsung tsü. Ko ihsa te, Korinti shijila ta tsü, ko me pato ma yo lile. Tene le tia. Ipa ne Amen. Irkhang müwajüpung akala pung Tsingrang, mütoda nü khyang tu anengse ko aticha rangcheh jüre. Hiba limih la, kingyapung amütsanü, mükangtinü ningye, nühnü la hiba, kula pümnü liba tila, nühnü apüm yola, atsauba, nühnü müyachinü, chochinü, hila, ro nü mübünü lile, wa, nü khyang tu anengse jüre. Ihrü akang mübücha laki nühnü kuthsilang paba tila nühnü müwajünü. Khütoi tinü nü khyang mübünü liro wa nühnü akhichochi jüba nühnü thsajüng. Khüiba nühnü müwajünü liba tuzarüti khütoi ti hiba limih la nühnü müwajünü liro nühnü arüh kang ala müwajüng. Nühnü müwajünü liba gari khütoi nühnü müwajünü liro hiri gari tisa. Nyümong mükhu, bikhyang mükhu, wa liro le akung la nühnü khümchojüng. Khüi tuzarü limih te nü All of creation, all of the earth, makes ready to hide, bow for the Lord. Jesus is coming soon. Call back the sinner, wake up the saint. Let every nation shout out the faith. Jesus is coming soon. Like a bride waiting for her groom, we'll be a church ready for you. Every heart longing for a king, we sing, even so come, Lord Jesus, come. There will be justice, all will be new. Your name forever, faithful and true. Jesus is coming soon. Like a bride waiting for her groom, we'll be a church ready for you. Every heart longing for a king, we sing, even so come, Lord Jesus, come. So we wait, we wait for you. God, we wait, we promise. So we wait, we wait for you. God, we wait, you're coming soon. Like a bride waiting for her groom, we'll be a church ready for you. Every heart longing for a king, we sing, even so come, Lord Jesus, come. Even so come, Lord Jesus, come. Praise God. Ihnü ihsa te, ati, azingtacho kuti kinungba tsü mika türo, are tüdula miki takiri. Ihnü san hajar nü hajar mahkhang, atungkaba tuchi hirochonü atungba künyang mah-o. Imünyinga, hitsürü aukuba amükachenung mah-o. Mah, abinü ihsa te tu atsa atsa yoko. Abinü ihsa chahnü kamba tsü hi. Yujeba tsü nguchinung. Mütreba amüi kusonung ko ihsa Tsingrang te kihta. Ihsa yujera Tsingrang. Ihsa te ta kihta nare. Abüdongba Tsingrang, nü achomang yanglilüm nengdang nü khyang anengse amüla chore. Ihrü tsü tu atsaba le, nü ihsa Abüdongba nünü ihrü khütang müichula. Chayang iba ashibülung kula ihrü ronü. Nü mübüde, Tsingrangba nü ihrü yang ro, ko nü ihrü yulazi. Adidinü dikiba Abüdongba, ihnü müyulate, tu sema müdiba akang khüdu. Tas müzi akang khüdunü, nü yu khüdu chumüchide. Tsingrangba nü achuba müzi khala ihnü tu nguchinung. Atsü kuno abatuba tsüra nü rong ko ir apüm chingjang. Hiba ko apüm nü basa chingjang. Ir apüm yang. Chayang hiba pikya atsa shulüm. Tsingrangba yang anisi jare. Ko alatsa evangelistic mülung. Kaiba hiba program la ining bichiko. Nührü di kadang kayang re. Tsingrangba nü nührü apüm müwachang. Ihnü tu atsa chodong sü mühle, ko ihnü chonung tu mühle, ko atsüta Sangtam yola sangisa müküpchi akang khüdu, tangisa iko chonü, ikyang Tsingrangba nü tu lümlong chicho atsünü nührü di ihnü pikya, kekya, kyonü chotanyire, ko changdanyire, nührünü takidangnangnü nisonyire. Ko chayang ihsa kyang chaba yunü tsü yuchi tsü nguchinung. Yuchiba tsü nguchinung. Ko hiba la tsü chikehnü ihsanü yunü tsü yangchinü khütari la ihsa tsü answer tsü chororo takidangnang isonyire. Ihnü azengtacho khüdu hita kire. Achu tsü Jisunü abi chah yudsirü te yocho, nührünü I atuba nyikang, nührü achichi I münoi. Nührünü yuchi tsü mütinung, ko yuchi tsünü nührü nyichi kangsohnung. Ko yuchi tsünü nührü nyichi kangsohnung. Tsingrangba yu, yuchirü apüm müwachang, hi tsü Johan ki sangriba khüdu sangriba anyila tranü lile. Kudi ihsanü lümting würenü, ihnü limih shitsala lümtingnü kapi hiba tsü akudi ba rungire, yungire, hiba yunü hi chonung nengdang I chukala pümba, khütari khüdu, khüta ihnü changdanung, pü I lümtingnü yako. Hiba tsü lümtingnü yade, ir kukirü tsü tungkulang pachinü tsiko, ako ihnü abi tu khüde tsichonang mümüde, tang ihnü chukala tsü, I chungkya pümde tsü, ihnü election nengdang hi, ikya la yunung bai, pü ihnü lümnü rocho. Ako hiba hi dida, hila tsü yuchi chonungba dinü tsü, atung lile, ko cheni hiba nyipung la tsü ihsa hiba chonung hi tsü, atsüba nyipung la tsü rachi yale. Atsüko hitari khürü tsü yupinung pü ihnü lümtingnü yade. Abi tsü rocho, roba ide tsü. Adi tsü ihnü tungkula tsü kampura ba ko adi tsü chairman ba anyi shirü cho, ita iti tsü yocho, khüta cho tu tsü ta o tala. Anyinü troba, nyitsarü khüdu lile, abi kyang vote chang, pü iti yocho. Ako abinü, atsüta di, Tsingrangba lümcho tsü khaiba nang atsüla trota vanung mara, ita la lingko. Tangi adi tsü anyinü yoba tsü, khülipala, irü adi tsü nührü kusham nü ronü, tsicha lanung. Hita yochile abi di tsü. Atsüko abinü, hiba tsicha laba la tsüla irüba tsinung, I kulang la türonü. Tangi ihnü, tangi dangnangnü Tsingrangba lümcho khaiba nang atsü nguchinung, ta ida. Arüh di tsü yoba rochoe, hita ite tsü yodi tsü. Nünü shita yoko. Ihnü lümyaba. Ihnü hi lümting yade. Nünü atsüla liba roba tsü shita sako. Atsü khütang shitae. Kuthsi biba kulang ronungba tsüla, ihsa da yanungbae, ko yunungba tsü shitae, atsü mürosunungbae, pü iji tsü kapi atsü chutanü liko. Election la, nyitsarü atungnü, kuthsi müroba kunü, yuchi müchoba atung lirübae. Ko chedi yunü ihnü kengeba tsü, yuchiba tsü nguchinung. Ba lile. Yuchiba tsü nguchinung. Tangisi yuchiba choda. Arüh kila wüba. Kulang kuthsi khenung. Kulang vote yochanung. Ko ihnü atungla yuchiba tsü. Ko ihnü kulanü yuchiba tsü. Abi tsü, di tsü, tsi tsü, chinung. Atsüba khanglang wüba. Adi sü, aparü khüdu khyang tsü, vote tsü yochanung. Tunüo khangla, ihnü atsüta arüh nguchinung e. Abinü I mütro tsü, akulang I müroko cho tsü. Ihnü abi troba, abinü iba müicho tsü, ikyang müchehcho tsü pü, choba, atung ihsanü yuchirübae. Nünü sü yuchiba linung. Hütsüri tsü, yuchi müchoba la, nyitsarü atung, hiba chonung la longchonungba, ko hiba chonung la amünyi shitanungba, atung lile. Nünü 500 kyoba tsü, nünü 5000 kyoba tsü, mahkhang la hajar mükyüsü sangri sü kyoba tsü, nünü hiba tsü tsuba, nü tsurü sümtsurü tashi, hiba ashelang tsü tsiba kunü, nü amü müwanungsa, nünü münguchinungbai. Tanyisü yuchi tu liro, nü khyang khüiba Indian government nü mahkhang Indian nü yo citizen la, khüiba nü khyang vote khüdu chadungba nü khyang chonü liro, hiba tsü nünü sü khyang müiro. Nü yo, nünü chengiba nyitsarü tsü khüibao, atsü khyang vote ba nünü shingchehkhang la, nü tsü yuchi la yaba nyitsarü sanung. Ko itsü yuchi la yaba nyitsarü sanung. Tanyisü, atsü dindang, adisü khürünü la, pürü müli züdu chanung, atsüba tsü chingkhenung. Hiba tsü ihsanü müküprübai. Pürü müli züdu chaba tsü sa tsü nü tsü yuchi müchuba khüdu la tsü rübai. Tunüo khang la nü khyang shita akhi la nü yu right ba tsü yuchiko tanyi ajin atsü nyipiba. Arüh kih la züduba. Adisü pürü ding lanü shingchehba chürode. Pürü la yuchiba abi yu vote tsü biba züdudi tsü la nünü shingba tsü sochoba. Ako sü züducho, sü ning la licho, abi müküyangchoba, amünyi shitachoba. Atsüsü khütang lirübai. Hütsüeko nung, ihsanü, akohdiba lümdhingnungba khüdu tsü, ihsa Christian akang khüdunü, hiba chonung hila tsü, yuchi chonungba tsü, ihsanü müküpnung. Yuchiba tsü, ihsanü nguchinung. Ako nünü, nührü kurümrü, nührü tsudurü, nührü chinirü, yangbiba la lirüti, mahkhang yang la lirüti, nünü hiba yu tsü, nünü yukhang la, nü tsü Tsingrangba nguchi, atsa nguchirü khüdu sanung. Ko nünü reverse ba nguchi la tsü nünü ako ngunung. Atsüeko chinyang evangelistic committee nü khüiba yuchiba tsü nguchinungba yocho. Hiba tsü, hiba chonung hi, ihsa yang atsa tsü pamüling adrong runung atsüeko atsütade. Ihsanü yuchiba tsü nguchinung nü ba yu nyirübai. Nü kulang rüba arühnü yurüba mah. Yunungba ko gisü, arühnü chinyang hiba yunü hi kunü yusu nyirübai. Atsüeko ihsanü hiba tsü, lümlong la yububa, ihsanü müküp wünung, limih shutsa la ihsanü atsü, limih shutsa khüdu nguchi, khüdu election nengdang ihnü atsü yurübai. Ko khudi ihsanü tingrünang, lithro society papa la sanyisü, ihsa yuchi müchuba adrong chürorübai. Arüh kihchoba adrong chürorübai. Atsadi amütsa, amütsadi atsa. Ihnü amütsa münguchicho khüli, itsü amütsa, sünü amütsa nguchicho abi tsü atsa. Amütsa nguchibati tsü atsa, atsa nguchibati tsü amütsa ba chuba. Shang khüdu la ihsa society khüdu la lirübai, ko lithro la sü hiba tsü roda, khütang mütsa da nguchiba adrong lirübai, ko atsüda lithro adrong changyangrübai, ko lithro la hiba kunü amüko ngusurübai. Tanyisü hila pamlirü ihsa la, hiba nguchi la tsü ihsanü ako ngunü yanungba tsütale. Nü lithro la sang, lithro la nguchirü sang, mahkhang lithro la nü, tu la yarü, mahkhang society papa la nü khyang chaba, nyümke chaba la, nünü yuchi tsü nguchirü münguchiro. Yuchiba la tsü nü yarü müyaro. Arüh kih tsü biba nünü lithro la tsü nguchirü. Mahkhang society la tsü nguchirü. Nü khyang nyümke chaba tsü arüh kih la nguchirü. Khüiba la nünü nguchiro lümdhing. Nünü atsü la amünyi shitanü likhang la. Rong, chinyang hiba bikya la. Ihsanü, Tsingrangba di yonung ko. Ihnü yuchi müchuda nguchiko. Ikhyang mülang bichangba. Ihsanü tangki dananung ko. Mülang chingnungba bikya chiko. Khudi ihsanü, chaba labilang runungnang, anyüba la. Hiba chaba labilang tsü khudi ihsanü tingbarünang. Lipo shiti la, Kain ko Abel. Kain ko Abel anyinü nguchichoba ihsanü ngurü. Ko anyinü, amüba atsa chiko, khüdu lutsarü sacho, khüdu sanyarü sacho. Anyinü amüba atsauba chiko, tanyisü Kain amüba la Tsingrangba-nü mükichicho. Tu sachonü, tu sachonü. Abinü yuchi müchuko mato. Yuchiba la tsü abinü mütsiko mato. Yuchiba tsü Tsingrangba khyang tsü mümüba mato. Atsünü abi mübüba tsü mükicho. Mübüba labi la sanyisü ihsanü yuchi la mümüba la, mümüba kang la. Ihsa mübüba tsü Tsingrangba-nü mükichonung mato. Lidi nünü mübüba, hiro ba, yanung kole. Tanyisü nünü yuchiba lanü mümüba kang la. Kain mübüba roh-i tu sanung. Nünü nguchiba tsü amükang tu sanung. Ako atsü Tsingrangba-nü mükichoba sanung. Tanyisü nünü yuchi la ro mübüba kang la. Abel-nü mübüba roh-i, anyinü mübüba roh-i, nü mümüba tsü kichonung. Atsüko hiba la sü, chaba la sanyisü, kurüm kushirü khyang chaba la sanyisü, lithro khyang chaba la sanyisü, tu la sanyisü, ihsanü, yuchichonü, lümlong apümnü, nü lasih king apümnü, nguchinungba tsü, tsütale. Atsü du mah, tanyisü, adisi ihsanü kudi river shiti la tingrenang. Anania ko Safira anyinü nguchi michoba. Ihsanü müdhenü lile. Arüh müyurü dia püm. Kuthsi khüpalongnü amüba chanungba nguchide. Anyi trila anyinüsü. Hiba kuthsi tsü chanungba. Anyi licho tsü chanungba anyinü ningchoba. Chedila anyinü achangsho de chaba, achangsho la anyi khechoba. Atsütade ani mi khülobi sobicho, ani tami sobichoba ihsanü river shiti la tsü trada ngunung. Kudi ihsanü hiba hi anyi yuki hi sülüm tingrenang. Yuchi müchochoba. Yuchi la mümübachoba. Yuchi la münguchichoba. Anyi khyang tsüla atsauba chokore. Agu chanungiba ningchokore. Agu chedi tsü. Shita münguchicho tsü. Akulang, river shang lala, arüh bikya lala, adi sami kangla, adi sesucho. Nana adi nguchi mi kangla, adi atsü bikya la, nütsü khülobi sonung, khülo sonung, atsüta shang katu la lichobai. Ihsa la, Jisu achungmang kunü, atsüta müsaba, atsüta müsaba ihsa linü rurüyale. Akulang, bikulang shangba tsü sakangla, ihsa nitsarü hila pam lirü, atung sepa linungbai. Trunginü khüloba linungbai. Tunungala yuchi müchoba tsü atung lima tu ihsa apam cha tsü. Atsüko, ihsa la achungmang katu la lirü saba tsünü. Nünü atsüta Anania ko Safira re. Anyinü nguchi miba re, samiba re. Anyinü arüh khechoba re. Choba linung sukole. Tangi nü khyang la mülangbicho kumado. Tangi khütoi bi nü khyang mülangbichanung. Khütoi bi nü khyang achungmang chanung. Atsüko ihsa la. Abin anyi trila anyi re mütsanung. Ta nyümong katu la ihsa khyang sü, anyi trila anyi re, achangba tsü rosu kangla, ichinü mükohnung, ichinü mükohnung. Atsüko dong, yuchiba la tsü ihsa nguchinung, yuchiba tsü ihsanü nguchinung, ihsanü anyi chanü sü, listen kara khinung. Ihsanü, kudi, Jonathan ko David anyi, yuki tsü ting vorana. Anyi hi müyangrü atsa sachoiba, ihsa apamnü. Azikdachola, khütang tsitsam, traba tsü ihsanü müdhele. Ko Jonathan au hinü, David hi tsü yangthsarü sanungba, saba tsünü. David tsü müpsih longni nang khütang yangchicho. Tangi, aunü, amüyangba tsü müpsih longba tsü, atsutrinü, Jonathan tsünü müdheba kunü, abinü woli, David tsü yuli, David rang tsisoli, hita anyi rokutanü, trutanü, müyangrü sanü rochoba, ihsanü yuki la tsü ngunung. Tunungala yuchiba tsü, Jonathan tsünü, amüyangba tsü, yuchiba müichoba. David tsü yuchiba müicho. Atsüko, hiri apamnü nü khümchu yubo, David tsü yangthsaba pamchi la pamdi. Jonathan sobicho, aku kudi abinü hiba tsü yuchichonang. Abinü, arüh tsutulanü. Abi chanü trachoba lanü, nye katu desü, nü rung, ihnü yangthsarü pamchi la tsü pamsünung eba. David nü yode, yangchiwade, achingcha, katu, tasi müzi katu, nitsarü katu ngunü, atsü nü ro, abinü hiba hisü, Jonathan chanü rochoba ikoba, nü chonü, abi yangthsarü pamchi la pamsüchoba, ihsanü, yuki la tsü yuchire. Jonathan, sünyi David nü yuchichonü, imüyangbanü i trucho tsü, ihnü khüta khüta nisü, arüh tralanü tsüla, nye katu la ida, yangthsarü pamchi la tsü pamsünung eba, abinü nguchiba re, nünü nguchinü mülio. Nünü nguchinü mülio. Nü khyang parünü trukangla, i khyang parünü trukangla, nü khyang parünü müikangla, i khyang parünü müikangla, nünü arüh khyang tsü müinü mülio. Yuchiba arüh khyang tsü yu atsa tusü yonü mülio. Yu atsa tusü chonü mülio. Ihsa nitsarü atungnü, müingisü, arahkheh du chorüchiba, arahkheh du mülangchaba du thsarüchiba, tangisü. Jonathan ko David anyi la tsüta müsachoiko. David nü la yuchiba Jonathan tsü sünyi achangchi adisü, arüh tralanü rochosü müichoiko. Hiba kunü, ihsanü, David tsü yuchichorü di thsareba tsü, ihsanü, hiba listen la tsüsü, khütang tsitsünü, ihsanü nyichonung mükhümnung. Adisü atsütuba tangisü, ihsa apümnü belait. Hiba hi ihsa apümnü müdhele. Jisu kalaja hamkinung sade. Jisu müpsihnung sade. Abi yuzeng lanü du Jisu tsü müpsihnungba sachoba. Tangi ihsa apümnü Anitü tsü sünang mümüdhe. Anitü neng hi Claudia Procula pü lichwe. Ko atsü azengtacho la anitü neng tsü thranü mühle. Tanyisü hiba kingkurü hinü ani nguchi amütsa la zütunü arahkheh chonungba lichoba. Mahkhang la yuchi mücho, yuchiba tsü müchoba linung thsachoba. Hiba lanü tsü khümchochoba. Azengtacho la tsü yonü lile. Mati 27:19 la tsü hi thranü lile. Hiba bikya, hiba kingkurü Claudia hi, abikhi hi, akulang shang la la, arüh bikya la la kingkurü tsü mürosohcho, ko arüh tsü amünyi mürosohnü iti yadinü, arüh tsü apalang du ta rüshisohnü. Achirü ko Jisu tsingyuba labilang sünyi khüiba lang sünyi Jerusalem lang tsü müzürosohcho irebai. Atsütade Claudia hinü azirüti yangthsaba di tsü tsingdhingba imi Jerusalem lang tsü zürosohba tsingdhingba khanglang mülachonü abikhi tsü zütuba Jerusalem la tsü Jisu nü tsingyuba hi abinü rangnü nyinü rüchicho irebai, Claudia hinü. Ako abi tsü belait nitü hinü. Ko abi tsü tsüta Jisu Khrista nü tsingyu rüchiba tsü nyi rüchide. Abikhinü yuba tsü khütang yuchi. Ko sanang rü kyangcheh rebai, lüpcho abinü atsang nguchi rebai. Ko atsü abinü ting rüchi yadi tsü, ko langla adi tsü. Hiba nyitsarü hi müpsing. Hiba nyitsarü hi müpsing. Pü Adila azichorunü, sapai di tsüsü azichororo, nyitsarüti azichorunü. Hiba hi müpsing, hiba nyitsarü hi, yuchi mücho. Müpsing, müpsing pü rüchide tsü, abikhi la siking la tsü, mükheh shangba khüdu rocho. Atsüba khanglang hiba mükheh shangba bikya khüdu la, abinü yüpchode milang la tsü. Hiba nyitsarü müpsingnung nengdang hi, aninü yuzeng chenungba nengdang hi, abinü khüta milang la, azengtacho la tsü yonü lile Mati 27:19 la. Milang la, abikhinü, khütang changmüzi khüdu milangcho. Atsüko abikhinü shiti khüdu hiroba, atsü la thracho. Ani yang tsü thracho. Hiba nyitsarü kyangnünü tusü tonguchinü pü, thraba atsü shiti tsü. Ani khyang tsü hiwü chesohcho, ko hiwü cheba khanglang. Aninü atsü koti ngucho, abinü kih mütsaba, Jisu khyang mümülangcha, abi yangthsaba tsü pache tsibicho, ihsanü yu, azengtacho la tsü, hiwü khangla, lüpcho yukeh tsü müdhenung. Hütsüri tsü, nü kingkurü khüdu, nü yuchi la, Tsingrangba, Jisu kangdi ide, nünü Jisu amüi müdhide, nünü nührü kukhirü mii, ashakeh, mahkhang la nührü kukhirü, amünyi nguchilanü, yuchi müchonungba liba lanü, nünü khümchosohnungba tsü, nü khyang sü chiya khüdu cho lile, hila chini la rüti. Ako achirünü sünyi sü, kingkurüti, milang kunü chotaba, nüti yuba kunü, nünü nyikhang la, nünü yuchi müchonung lanü, nü khümchonung. Ko atsü amüwanung tsü lile. Ihnü i changchangnü study thsarübai. Belait rü kuki hila. Arühnü hiba hilanü tsibucho kunü. Anitü khyang milang kunü chotaba kunü. Arüh tsurü sümtsurü tashi amüwanung la tsiba linung sai. Pü ihnü la lümre. Tunüo khangla yuchi tsü arühnü nguchi kung mah do. Yuchiba nyitsarü khyang tsü arühnü tu münguchicho mah do. Atsüko arüh khümchokoba tsü ihnü la, khütang hiba tsü, hiba azengtacho kide ihnü study thsa, wüde tsü, hila arüh tsurü sümtsurü tashi, adi tashi, sümtsurüti adi tsü khümüdio, limih la linung sü kohle, hiri tashi amüwanung la wüyanung epü ihnü hiba tsü, khütang lümdhingnü rore. Atsüko nü ihsanü hila tsüsü nyichonungba khüdu tsü, yuchi tsü, yuchi la tsü, ihsanü tsikhang la, ihsanü Jisu tsü kalacha mühümkinung mah do. Ihsa kukinü khütoi bi, yuchi müchocho kunü, kalacha Jisu tsü hümkiro. Khütoi bi abi khyang ihsanü asha tapro. Hiba hi ihsanü lümdhingpü, ihsa akang la, yuchi tsü akang la, yububu tsinungba tsü, ihsanü müküpnung, ko azengtachonü tu yoro, atsülanü ihsanü müküpnü tsinung. Ko hiri apüm nguchinung ninü tsü. Ihsa apümnü lümdhingkhang la. Dangkhidangnang kunü du hiri apüm tsü ihsanü mülangchinungba lile ko. Hiri tsü mülang müchingkhang la. Nünü ko tsiba bikya la hitari nguchi tsü nguchinü likhang la. Nünü hiba hi dangkhidangnang kunü du nguchinung ko hiba hinü kuchinungba lile. Nehemia-nü abinü dangkhidangnang choba ihsanü müdhele, ko Nehemia thüro tuku la tsü ko dijer nang, abi kihdi müsuba, tüküm tsü changyangba licho, alimih tsü changyangba licho, adi election la ihsa Naga limih changyang tayaba tsü, changyangba liba tsü, changyangba, nyitsarüti yuchi müchula siyaba tsü nguba. Trahchore, ihsa lasih kih thsachore. Nehemia-nü tüküm kihdi tsü changyangba lile. Abi khüta müsi thsacho. Atsüba khangla abinü kihdi müsunü, abinü hi nengdang dangkhidangnangnung ihnü, hi nengdang dangkhidangnangnung abinü wüba atsü külüpnung, atsü külüpnung. Changyangba liba tsü ihnü külüpnung ta müsa ta nyisa. Ako diba abinü, audi dangkhidangnangnung lümchicho. Ako abi kihdi müsucho. Atsüba khangla abinü dangkhidangnangde, khüta dangkhidangnangcho. Abinü turü chümürü münyi ningchocho. Pürü münyi apüm ningchocho. Sürünü samicho, sürünü changyangcho. Sürünü hiba tüküm tsü changyangcho. Sürünü yuchi müchonü hitari nguchicho. Hiri apüm tsü abi münyire. Ihnü sami kuri Abüdongba, ih taire. Atsü tüküm, atsü changyangba tsü ih taye. Arühnü yuchi müchoba tsü ih taye. Arühnü hita nguchiba tsü ih taye. Chümürünü nguchi mii sami nguchiroba tsü, hiba kunü cheni dashi ihrü rare ko Abüdongba ih taye. Abinü dangkhidangnang müsucho. Nehemia-nü dangkhidangnang müsucho. Abi trahcho. Abinü hiba münyi hi müningcho dashi la hiba tüküm hi ihnü mükülüpchinung eba abinü lümroba abinü, kodi hiba tsü dangkhidangnang müsucho. Abi khyang la kang rochocho ko hiba tüküm tsü abinü külüpnung ko cheko. Hila chidirüti, ihsa da ihsa chajanü hiba tsü kihdi müsuba, ihsa turü chümürü chahnü roba, arahkheh choba, yuchi müchoba, lasih kih apümnü Tsingrangba mümübünyiba, ashibülung müronyiba, Christian-i basaba, Hindurütinü amütsa nguchiba, apüm tsü Muslimrünü amütsa nguchibatinü ihsanü amütsa athrungu nguchinü roba tsü, ihsanü nashikisho, chümürü chahnü roba tsü ihsanü münyi müningcho khangla, ihsa limih hi ihsanü mükülüpchinung ko. Nühnü choba yu tsünü mükohnung ko, ihnü choba yu tsünü mükohnung ko. Atsüko yuchi tsü chürosohnungba nengdang tsü, nühnü ihnü adila dangkhidangnangnungba, dikehnungba, bikya chikore. Adila Nehemia-nü dangkhidangnangba roh-i dangkhidangnangnungba bikya chikore. Ko atsüsa khangla, ihsa müwajünung ire. Ihsa lithro müwajünung ire. Ihsa kuki müwajünung ire. Ichi trilanye, hiba lithro yang ronung sade. Khüta dung Abüdongba, hita yocho. Wüng, Abüdongba-nü nüchi hiba lithro lang wünungba mülare. E, khangla, wünungba. Roko, dangkhidangnang tingko. Aya, Abüdongba, khüta ichinü langnünung. Atsütade yoko, nüchi nyümong mükiba münga. Hiba lithro dinü dangkhidangnang tiking. Atsüba khanglang du nüchi khyang, kinü dungi kya khang du chenung ko hiba lithro tsü atsülanü langnünung eba yocho. Ichi trila kinü kula lirü, Hindu larü khüdu licho, abi tsü sünü ko, tsuzarü anünü ko, fasting prayer center lang zütu ko. Ako dangkhidangnang di tsü, anyi müyanung. Dangkhidangnang, ichi bangi tu mah, tangi tsü. Ihsa lithro bangi apüm hi ningcheh sosohre. Ihsa lithro nü nguchi micho, sa micho, nguchi micho. Ihsa lithro tiki dinü, khüta tiki rocho, ichinü la mümüdhe, tangi tsü. Hiri apüm tsü listen, papa, papa, cho, ichi tsü dangkhidangnang sürübai. Ichinü tsü ninü tsü dangkhidangnang kherübai, nü shingi chorübai. Trarübai, Abüdongba khangla. Hita münyi liba khangla, ichi khüta tiki wünungre. Ichinü tu nguchinungre, khüta thsanungre. Oh, nüchinü ningcho khangla, Tsingrangbanü nührü lithro amüwanung lanü nung eko. Müküp da, müküp nü, he, he. Dangkhidangnang keko. Abüdongba ihrü lithro tsü yuchi la linung nung. Yuchiba la tsinung nung. Ihrü lithro nünü khümchonü. Ihrü lithro la tsü pamaling tu sü teli soba. Mahkhang la ihrü khala miki mükuta te chürosohnü. Khütang ichinü dangkhidangnangba. Nyümong mükiba münga tsü tamba khangla chüroko. Adisü pastor ba tsü nyümong mükini nang zütu sürübai. Zütuko, atsü sü keko. Khütang yangchiba khanglang tu. Hiba tsü yangchiba khanglang tu. Ihsa lithro hi. Ikikya, ikikya, azikya, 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 azikya. Nü trah nü rochoba. Ichünü ngucho, hütsüeko. Ichü takitanü nü mah, tanyisü tsü, Tsingrangbanü nguchinungba nengdang, ichü alih kangsohchoba hiba, ichünü müticho. Hütsüeko nung müyurüti, ihsa kuki khüdu akang khüdu tsü wünung nengdang tsü, ihsa turü chamürünü tu nguchi mii lirü sa mii lirünü ihsanü mümüti. Ihnü mümüti, nünü mümüti, tanyisü, khürü la amüwanung la lichonü amüwanung la würe, wüyanung sü kohle. Khürü la adisü hiba tsü ihsa turünü, chomiba, nguchimiba, mahkhang la yuchi la mütsiba kunü, ihsa chedi dashi amüwa münguba li wünung sü kohle, li wüyanung sü kohle. Hütsüeko nung rong. Cheyang hiba yunü hi kunü, ihsa di chotanyiba tsü, yuchiba tsü nguchinung nengdang, adila, kako chechenung tikeh-o, müküp-o, ko hiba evangelistic bolung hinü, yunyiba tsü hiba yu tu lile. Tusü mah tanyisü, yuchi la tsü tsinung müküp-o. Ihsanü hütsü nengdang tsü, Nehemiah roh-i takitanü tikehnungba müküp-o. Ananiah ko Saphira roh-i müsanung, Cain roh-i müsanung. Jonathan ko David anyüh, müyangrü sanü arüh yuchi la, arühnü achangchi, David-nü yuchi chocho atsü roh-i thsanung. Ihsanü müküpnungba tsü, Tsingrangba janü ihsa ta tase khüdu chingla, ihsanü wünung. Hütsüeko, achangka la, ihsa di yunyiba tsü, Johan kih, sangreba anyüh pila kuyuba tsü, ko yuchi tsünü, nührü nyichi kangsohnung. Hallelujah. Yuchi tsünü nührü nyichi kangsohnung ko. Ihsa akungunung ko. Hiba yu tsünü ihsa langnünung ko. Ko yuchi tsünü nührü nyichi kangsohnung. Ihsa lasih king la hi yububa. Ihsa shishonung nüba. Hiba yu khüdunü ihsa arorüh di chichore. Tsingrangbanü ayuchirü apüm müwajüng. Müso.